Wena kange wa ni muso, yeo ki kunutu ya mañi ni mañi, kona ha lu opezi pina ye. Ni kange Gigi, ku beya Lunge Fox mali lu Rastaman mwa Senanga. Tuma ikandili pipo. Ha ku na kuli u ina kwa Lukulu, Mongu, Kaoma, Shangombo, Kalabo, Sikongo. Shylock! Bo mañi bao? Hao, ki na. Mañi? Ki na. Pintine. Aka. Wizi mapunu. Ne sa na. To. Naka. Wa, ala. Ana sikwalo se. Halo. Mu teñi? Hao. Mwa ni sabisa. Hao. Ki mina mdala. Manduna. Mucwa tatu. U iketile. Bupilo bu zamaya cwañi? Kona buyo hande. Bupilo bu kwasha. Ni ziyelehile, Tombwe, ni ziyelehile. Wona matusetu to ku picokisa picokisa, kali kamwa kayo taka muke kaya, nto ye nyinyani nyinyani. Yo bumba mu tomezi. Na saba. Ki mañi wa tomezi? Yo. Yo mutala yo ya betanga makofini. Kwa ibelu fo to. Oh. Yo ya balikela litapo, eh? Yo, yo mumu yo. Superboy. Eh, eh, Superboy. Hau! U nyala wa fa mabala fale. Ana, ki yi ku fosa lile? Pilu mu lizeze. Au mu lizeze. Hai! Hey, Chineke. Hey, hey, rubbish biscuit. Hey! Namba ene ni se vinyile cwañi? Ha i fiti. Ha ni zibi mo ne ni se vinyezi. I bone, boy, i bone, i bone. Hey! Okay, yeah. Pene na alabi. Ha i fiti. Aha, ya fita alabi. Oh, boy. Hey. Ki na boy. Mu zamaile cwañi ko ne mu ile ko? Mu ezize ku tomela. Ala, malabishi. 70 pin. Hey, Chineke. 70 pin na koni ye, wa muzi wa dali. 70 pin. So, kona kuli fo, ki ku shimbela ku lukumu ni bo mahe kapa cwañi? A shimbe ni likezi ni ma lika kaufela. A ku kona ni munna hae hape mo. Kuti yena fela musali. Musali fela a ku kona. Kuti cwañi? U na ni degree. Ala, malabishi. Sina ki musebezi wa kena. Ki manyalo, ki nga usika ba bwati, haki musebezi, ki manyalo wa ke, wa nyaliwa. Haki musebezi wa kena. Banile. So, u li cwañi? Oh. Ha? Okay, kanti lu ka to ambola. Hey! Hey, Chineke. Kono kuli, kuti ki bukai? 70 pin. 70 pin. A shipele ka fa ni kuza bona. A tahe ku nyalwa. Isike kuli yena fela mutu fela. Ki inge a bulela ka puti. That's why na fa. Fa u ni bona fa Shylock fa. Ni bata ku zwa fa lifasi. Ha ni na tiza basali. Inge yo mutayo. Yo. Yo wena ba kokotezi yale. Ehe, meni? Kuti Jesu ya wa mili. Ehe, ya wa mili. Kono Jesu. Ki yena, ki yena. Ha na si ka nyala yale. Cwale yale kono lu utwa ni nana ni bana ku. Kono na si ka nyala. Akuli kale kasali kale, ka na ka to mu lwaza lwaza kwa mautu. Na ka bona ka ku to mu tapisa ni milili ku eza eza. Kono nyazi wa yale, nuno sala fumana nyazi, ba li Jesu a fumana nyazi. Yo nuno pata ku fumana nyazi. Apa la halifisa. Ali lu Tombwe enza ba. Superboy, lu katane, lu kopane ni yena kwa mutakapo. Tombwe. Sampuba, 70 pin, 70 pin ya mutakapo. Yeah. That's why na ni tiana, kwa na tina, kwa na tina tizaka. Sampuba, ana, ha zi na tuso. Mutu mashenga ma fita, a fita fo. A fita fale. Superboy ona ale, wa mu bona cwañi? U kona ku zusa kai masheleñi? Kwa ka fumana, kwa ka fumana kai? Kwa ka fumana. Ana ba maloka na. Hape ku paka makofi. Ze mane ki si ze. Wa mu bona cwañi? Wa mu bona cwañi? Ku sola mamilioni. Na, to. Alo, sisi. Alo, alo. Yo, yo, Mulimu na si ka liba, fa teni fa kwa banga yo. Na si ka fita kwa lati. Baby. Hakuna ze na ni live ze fateni. Zeñata, zeñata baby hali, hai. Bona feela, ndai. So, ha ku si kuya. Mutokeza wa teni na medicine. Ni bata wena ni nga cwana, cwana. Cwana kono li kamai? Lukanda. Wa bona, lukanda. Bali na, na ni belt. Belt ye nde. Hakuna belt feela. Wa na cwana mo tinezi. Kanti fa, lu bona talusa utwana fa. Hakuna ko ya, kwako kwa ile, u kene zehe, mina ni kene kwa. Kakai? Nani aye? Okay, lu ka bonana. Kono, zamaya hande. Ah, malabishi. U na cwalo? Malabishi biscuit. Hey, chineke, wena ni ka ku pazula tona. Ala. Superboy yona yale, ba mu tomele, ba mu tomele 70 pin. Masheleñi ba nga takata cwana. Ba mu bona cwana. Superboy ki mutu wa kwa batona yale. Bona tolo. Ja feela yale. Mwa munzi. Yena ki yo fa. How boy. Ni utwa ni wena. Utwani we? Ina mtoka cwana we. Hande boy. How boy. Ne lu utwa no ile kwa mina. Ina wa peta ku ni toma toma na sana sawa sasa ni file mba mwana bona yale boy. Tile maso mutu wa kai. Kona bani, kona bani piliza malo, nona fo maloba-nyana. Cwale ki na kusasa una fa ni zwile funyika lika ke no kwenda ka bani ane ni bo a. Hey. O lu ya kwateni. Mwe ko fita kwateni i tile taba yeo. I tile. Ona bona fa ni superboy na ku luma ni mamba. A ni sibele sa kuweza ona fa ni. A ni sibele sa kuweza mutu. Cwale 70 pin mulikana ka ba kame. Mana kai. Esi kwenda betanga ma-coffin fale. Kau. Ano betete ya bonda tewe. Ki na kwa ya bonda taho ya. Kona na mutu ya utanga tena ka fo ya mbola. 70 pin. Ah, 70 pin ma-coffin. Ah, malabishi. Mane 70 pin yo lu nyaleze hande. Kambe kuli, kambe ne mu ziba ku luna, ku luna kauna. Kambe ki 80 kamba mane kambe ki 100 pin cwalo. Ai. Akuli mukwa kuli ki mwana sikolo. Hape kuzwa fateni ba li kutila muli kale ka zenga kala college ka fo kwa inzi ka fo kwa sikolo ka fo. Kona ite ma 70 pin. Ki, cwale 70 pin yo, i tokwala kuli kabe ki yo shimba ni bo mahe, ni likuhu za bona ku nyalelela kaufela zona. Isi ku nyala feela mwana bona. 70 pin mo, wa nyala ni bona makwenyani bao kapa. Kapa ki we. Au ba nyala. Ah, ah, ha i konahali, ah, malabishi. Ha i konahali, 70 pin. Ah, wena. Kuli pili ha ba mu boni ni ku mu bona. Akuli yo, yo, Superboy yo. Wena yo, ya esi cwana. Yo, yo ya cwana yo. Cwana. Esi kusangana feela yo. Ala. Ba ku tomele. Ba mu tomele, u kona ku izusa ka yo. Hakuna. Serious u li hakuna ko kona ku izusa yo. Mu inyandela feela yo. Ne ba kondela ndende ni makwenyani bao wena. Batu ba ya kona kwa kisa. Akuli wena ni ku talimezi sangano. Moko, moko. Moko, moko. Hakuna sodani. Nike wa ciya zinji no ino. Yo, pile kai. So kana kule guys, mwa fa, se ne mutu mwa fahali ni ku so muni u na kweze za ka mutu to shout. Ah, ha lu shauti. Ha lu shauti, lwa bulela. Bulela feela lika. Teelezeni. Teelezeni. Lakini, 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 ku shauta kika na sikuba yo. Mutu yo u na ni matempa inge cameraman wa kwa marriage. Ah, mutangana. Wow, boy, mulikana, 70 pin. U na squares, u na matempa inge cameraman wa kwa marriage. Akuli wena. Zo ku tenza kubuka ni kubuka, mu vote, za kubuka ni likomu. Kwa kuwa ku na likomu. Kubunga likomu. Hakuna likomu. Kana feela, amena. Ke biscuit. Swa ku bulela hande ku sanela. Ndio mboko no ba ku bulaile. Wena u mulikana ka, no lu lelela. Ah, boy. 70 pin mwa ma-coffin u ta i fumana. Ha ni ku shauti boy. 70 pin mwa ma-coffin wa kona ku i fumana. Yes, ma, yes, na kona, na kona, cwana mo bonalela. Bona feela na ke sikatulo sa wena. Yo. Au, so sa lwana. Ai, kono mutu yo. Mutangana. Boy, haki luna ba ku tomezi masheleñi. Ku nyala za bungana ba kwae. Wena bona u ca kolwa. Mwana batu ne ni file mba yale. No lu kulumanga, tali kiñao, no lu kulumanga. No lu kulumanga. No lu kulumanga. No lu kulumanga. No sa seli mo mo. Kono mina nga na mina ni pa makala kuli shauta kuti na njali panga ma-coffin ne fana ka 70 pin kana sikuba yo. Kwa nyema, kwa nyema, boy. Ba li jeti kela ba ko tenda sa zima hanji kono wena u mutu feela. Hao. Hao. Ani ngi mukono ni nga zama ze mwa ambola kwateni kwa zeni, kwa zeni filikanya mautu. Wa matempa mutu yo. Kono mu fumana kai line yangu beta, kapa no fumani kai mulikana yo ya cwana wa matempa so. Malabishi biscuit. Ha ku ne be musala wa hae ya ba ku tomezi cwalo, u ka pepisa mwateni ma scrap metal. Hakuna vipi ka bolani ya. Ma damage feela, kimacha. Mwa lyangana. Mwa lyangana, mabona. Mutangana, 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 wana kuti nali bana zena ni mautu a cwana, ni kapa ni u li fumani ka ni mautu a cwana. Cwana mautu a cwana, mutangana ya kondile. Ala. Ala. Kono masheleñi. Wa ziba jakete boy ye. Ye, kona ne ba tinanga bo mañi ba. Yo mañi, yo guys, yo ya na lwanezi naha ya luna yo. Ki yona na tinanga jakete ye. Ne fa flag jakete wa i fumana. Ya fumana ya ye, ki. Ah ah. U ka shwa ndimi yatu. So mulikana ka u ya kai fa? Tefo i kuta cwana. Kacenu na kona ku yo lobala ku musala. Ah, esi wena u tamile fo ne u zamaya, u ni police bond. U ni police bond we. Ah, mwendi ni ka ku fa. Ni bata ku oka 70 pin boy, kuli 70 pin ya ba tomile. Ba cincana. Wa ziba, ba cincana cwana. Kanti mutu yo kusangana ndani. Malabishi. U ka shwa. Bosa zizi. Mlatiko mutu nao. Eni sha mizwale ni likaizeli, mu tozi cwañi, ki na wa mina Abigail wa Lumweya, yenaa, lu buha nyele series 2, mu libelele series 3, mu libelele inze mu eza ka taata, lu itumezi.